নমস্কার, গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত, বিএম টিভিত্ত হাব্বিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা ইম্পর্টেন্ট আপডেট খানিলো আইলুতা। আপডেট এহানি দেনার সময়ত গিরিগিথানি হাব্বিয়ে মনে থইবাং, এবাকা হাব্বির গরে গরে অ্যাকাউন্টে অ্যাকাউন্টে পয়সা রূপা হমিতইগা আসাম সরকারর তরফেত্ত। টোটাল 830 টাকা করে 17 লাখ আসামে ফ্যামিলিরে, 17 লাখ পরিবাররে 830 টাকা করে দেনা অইতইতা। যেহানাত মেডিকেল অ্যালাউন্স আহান থাইতই 300ত্ত 400 টাকা প্রত্যেক পরিবাররে, যেতারে দেনা অইতই ইতারে। যেহানর মা কুংগ কুংগ পেইতাই বুললেতে হয়তো মিডল ক্লাস এবং লোয়ার ক্লাস, যেতা মিডল ক্লাস ফ্যামিলি আছি বারো লোয়ার ক্লাস ফ্যামিলি আছি, মানে বিপিএল ক্যাটাগরির যেতা আছি, উতাই পেইতাই এ পয়সাতা। কিন্তু এবাকাও অ্যাকচুয়াল যে ইনকাম ক্যাটাগরিহান এবাকাও ফাইনালাইজেশন না অসে, ফাইনালাইজেশন কতদিন পিছেদে অইতই, পেয়া মি বাগেইতৌ। কিন্তু মিডল ক্লাস ফ্যামিলিরতা ইয়োহান, রূপাতা যেসাদেউ পেইতাই 830 টাকা করে। মিডল ক্লাসে কতি অ্যামাউন্টহান অইতে পারে, উহান কোনোগউ মাতে নোয়ারি। আর কতি বেতন পেইলে সরকারি অনেক কর্মচারী বা পেনশনআলাও পেইতে পারে, উহানর ইঙ্গিত দিল। টোটাল মেডিকেল অ্যালাউন্স 300ত্ত 400 টাকা করে প্রত্যেক মাসে দেনা অইতই, অ্যাকাউন্টে বরাদিতাই। চিনির কা বুলিয়া, চিনির মনে করো গিরিগিথানি 40 টাকা করে যদি অর, তাইলে 5 কেজি গর আগত চিনি লাগের, উ জাগাত 2 কেজির পয়সা দেনা অইতই, মানে 80 টাকা চিনির কা বুলিয়া, চিনি লনার কা পয়সা দেনা অইতই। ডাইল লনার কা গর আগত যদি 4 কেজি ডাইল লাগের, 100 টাকা করে যদি ডাইল যদি কিলো অর, তাইলে 400 টাকা অইতই, উ জাগাত 2 কেজি ডাইল লনার পয়সা দেনা অইতই প্রত্যেক পরিবাররে, কিন্তু পরিবার আহানরে। বৃদ্ধ ব্যক্তি খরচ, মানে বুজন থাইলে, যে 65 বছর, 60 বছরর গজে বুজন থাইলে, তানুর খানা খুনার, তানুর হজক পাতি, ফলমূলর কা বুলিয়া 150 টাকা দেনা অইতই। টোটাল 830 টাকা প্রত্যেক পরিবারর অ্যাকাউন্টে, প্রত্যেক পরিবার মানে 17 লাখ পরিবারে, উতা সিলেকশন করানি অইতই, ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে ইনকোয়ারি করানি অইতই, ব্লক লেভেলে করানি অইতই, উতা করানির বেসিসে সিলেকশন করিয়া নাং হাবি দেনা অইতই, অ্যাকাউন্ট নাম্বার কিতা কিতি হাবি নেনা অইতই, উতার ইয়োহান 1 মাসর ভিতরে অইতই। টোটাল 17 লাখ পরিবাররে উহান দেনা অইতইতা। যদি কোনো বছর আহানাত, কোনো মাহানাত, যেমন আর কি পূজা অইল বা বিহু অইল বা নিউ ইয়ার অইল, এসাদে অইলে হয়তো বাড়াইতে পারে, যদি ফান্ডে যদি অ্যাভেলেবল পয়সা থার, তাইলে বাড়িয়া দেনা অইতই, 200, 300 টাকা, 400 টাকা বাড়িয়া দেনা অইতই বুলিয়া ইঙ্গিত আহান করল, কতি অইতই উহান কি জানে, কিন্তু দেনা অইতই এসাদে ফেস্টিভ্যাল থাইলে, ফাংশন থাইলে। আগামী 15 সেপ্টেম্বরেত্ত প্রত্যেক সপ্তাহে আসামে নুয়া নুয়া স্কিম বারো তানু ডেভেলপমেন্ট করানির কা বুলিয়া অ্যানাউন্সমেন্ট করানি অইতই বুলিয়া আমার হিমন্ত বিশ্ব শর্মা গিরকে বাগেইল। আগামী 5 বছরে যেতা স্কিম থাইতই আসাম সরকারর, উতা অরুণোদয় স্কিমর আন্ডারে হাব্বি আইতই। অরুণোদয় স্কিম যেহান আসাম সরকারর আছে, উহানর আন্ডারে আইতই। আগামী 2 অক্টোবরেত্ত এ 830 টাকাহান যে 17 লাখ ফ্যামিলি সিলেকশন করানি অইতই, উতাই পেইতাইতা 830 টাকা করে। এবাকা চৌল যেতা, উতা আসামরে যেতা বিনামূল্যে যেতা এপিএল, বিপিএলরে যেতা দেনা অর ফ্রি, উতা হয়তো আর কতদিনও বা আর কত মাসও দেনা অইতই বুলিয়া বাগিলা, যেহেতু করোনার এবাকাও মহামারীহান না গেছেগা বুলিয়া। প্রত্যেক মাসে আসাম সরকাররতা 210 কোটি টাকা এ স্কিম এহানাত খরচ অইতই বুলিয়া বাগেইল। 17 অগাস্টে বেনিফিশিয়ারি কমিটিহান গঠন করানি অইতই, হংকরানি অইতই, উ বেনিফিশিয়ারি কমিটিহানে সিলেকশন করতাই যে ইনকাম স্ট্রাকচার কতি অনা লাগতই, কিতা অনা লাগতই, উতা হাব্বি সিলেকশন করানি অইতই। পইলা স্টেট লেভেলেত্ত লিস্ট হংকরতাই, পিছেদে ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে ভেরিফিকেশনর কা দিয়াপেঠেইতাই, পিছেদে আমার ব্লক লেভেলে দিয়াপেঠেইতাই, উসাদে প্রসিডিওর এহান চলতই। হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট জিনিসহান অইল, এ রূপাতা গরর যে মুনিগো উগর অ্যাকাউন্টে নাও যিতইগা, গরর জেলাগর অ্যাকাউন্টে যিতইগাতা। একরুম জেলা বুলতে কুংগো, জেলা উগো হুদ্দা মইলকগো নাগই, বনকগো অইতে পারে, মালকগো অইতে পারে, যে কোনো গরর পরিবারর জেলা আগর বা নিঙলগো অইতেও পারে, নিঙলগো অইতে পারে, জেলা আগর অ্যাকাউন্টে এ রূপাতা যিতইগা। জিরো অ্যাকাউন্টর দরকার নেই, যে কোনো অ্যাকাউন্টও যিতইগা। ঠিক আছে? প্রত্যেক বছরে ইনক্রিমেন্ট করানি অইতই বুলিয়া বাগিলা, যদি 5 বছর যদি বিজেপি সরকার আগামীহানাত থার, তাইলে ইনক্রিমেন্ট এহান করানি অইতই বুলিয়া বাগিলা। এহান কিন্তু ডাঙর আতিয়ারহান বিজেপি সরকারর, কিয়া বুললে মুঙে ইলেকশনহান আহের, উহানর কা ডাঙর আতিয়ারহান তানু বেল্লাতা। এহান কিন্তু আতিয়ারহান অইলেও কিন্তু হবা স্কিম আহান আনলা, নিয়ামপারা মানুরতা হেল্প অইতই এ জিনিস এহান। আগামী সপ্তাহে বারো নুয়া অ্যানাউন্সমেন্ট আহান করানি অইতই, নুয়া স্কিম আহানর অ্যানাউন্সমেন্ট আহান করানি অইতই। হান্তে যত সময় ডিটেইলসহান নাহেসে তত সময় খানিক করে ধৈর্য দিয়া থাইবাং, আহের নুয়া নুয়া পৌ, কিসাদে কিসাদে করানি না করানি উহান হাব্বি বাগানি অইতই। একরুম হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট য়ারিহান অইলতাই যে লকডাউনহানর য়ারিহান। লকডাউন উহান এবাকা যেহান নাইট কারফিউহান, উহান 9:30টাত্ত 5টা পেয়া করে দেনা অইল নাইট কারফিউহান। উইকলি লকডাউনহান যে সাপ্তাহিক যেহান শনিবার রবিবারে যে যে ডিস্ট্রিক্টে যে যে নিয়ম দেসি উহান থাইতই। অনেক অনেক ডিস্ট্রিক্টে যেমন হুদ্দা মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়াগো থসি, অনেক অনেক ডিস্ট্রিক্টে পুরা ডিস্ট্রিক্টগই থসি। হান্তে যে যে ডিস্ট্রিক্টে যে যে নিয়মে সাপ্তাহিক বন্ধহান যেহান থসি উহান থাইতইহান, শনিবার এবং রবিবার বন্ধহান থাইতই। একরুম দোকানপাট বিয়ানকার 6টাত্ত করিয়া ইয়ো পেয়া খুলে পারতারা, এই 9:30টা, সরি, 9টা পেয়া খুলে পারতারা। 9:30টাত্ত বারো কারফিউহান আরম্ভ অইতই হান্তে। এবাকা দোকানপাট হাব্বি জাগাতও খোলানি পারতাই, কোনো আপত্তি নেই। একরুম য়ারিহান অইলতাই যেতা ইন্টার ডিস্ট্রিক্ট মুভমেন্ট, করিমগঞ্জেত্ত হাইলাকান্দিত যানা, হাইলাকান্দিত্ত করিমগঞ্জে যানা, করিমগঞ্জেত্ত কাছাড়ে আনি, হাইলাকান্দিত্ত কাছাড়ে আনি। এবাকা হুদ্দা মঙ্গলবার বারো সোমবার 2 দিনই থাইলগো নাই। এবাকা কিন্তু পুরা সোমবারেত্ত শুক্রবার পেয়া 5 দিন, যেগৌ যেপেইতউ ডিস্ট্রিক্টর ভিতরে যানা পারতাই। কিন্তু স্টেটর আদান প্রদান এহান, স্টেট আগত্ত আর স্টেট আগত যানা, আসামেত্ত মণিপুরে যানা, আসামেত্ত ত্রিপুরা যানা, আসামেত্ত মিজোরাম যানা, এহান কিন্তু এবাকাও ক্লিয়ারিফিকেশন নাও আহেছে। কিয়া বুললে, আসামেও যদি হ্যাঁ জানা ইয়া করের বুলে, তাইলে মিজোরামে না করের, ত্রিপুরায় না করতই বা মণিপুরে না করতই, বা নাগাল্যান্ডে না করতই, উহানর কা বুলিয়া এবাকা উহানর গজে কোনো ক্লিয়ারিফিকেশন নাও আহেছে। গরেত্ত নিকুলতে গেলেগা এবাকা মাস্ক লাগানি লাগতই বুলিয়া বাগা দেনা ওইল। সিনেমা হল, থিয়েটার, সুইমিং পুল, বার এতা হাব্বি আগেকার ডেকি বন্ধ থাইতই বুলিয়া বাগানি ওইল। গিরিগিথানি, গেলগা কালি মানে 12ই অগাস্ট, বরাক ভ্যালির যে করোনার রিপোর্ট হান, কাছাড়ে 191 গো নোয়াতা, করিমগঞ্জে 141 গো, বারো হাইলাকান্দিতে 89, 89 গো নোয়া কেস আহিল। বরাক ভ্যালিত নিয়ামপারা হবা করে বারের বুললে মাতানি ইয়া করের, তবুও রিকভারি রেট উহান নিয়ামপারা হব্বা, হাব্বিয়ে না ডর পেইবাং। যদি আমার মানু কোনোগরতা যদি করোনা ওর, তাইলে না ডর পেইবাং। এহান হজক খেয়া আলকরানি ইয়া করের। একরুম করোনা হান নানা কা গরে কি হান করানি, গরে লেবুর রস পিনা, মানে শরবত পিনা নিক্কা দিন, কেহেম নিক্কা দিন খেইক, ভিটামিন C, মানে ভিটামিন C জাতীয় টমেটো সমেটো যেতা আছে, ভিটামিন C চোহা ফল যেতা আছে, উতা হাব্বি হব্বা করে খেইক। কোনোগরতা তাপ টাপ, সর্দি টর্দি নেইলে নারিকলর পানি, ডাবর পানিতা রেগুলার পিনা উহান নিয়ামপারা হবা। যে কোনো ভিটামিন ট্যাবলেট আগো, যে কোনো ভিটামিন ট্যাবলেট আগো গরে আনিয়া থইগা। কম দামর ভিটামিন আছে, ভিটামিন B কমপ্লেক্স আছে, বিকোসুল আছে, বা ভিটামিনর ফাইল যেতা আছে, উতা আগো আনিয়া থইগা। প্রত্যেক পরিবারর মানুয়ে খানা থক, শৌরে খোয়ানি থক, কিয়া বুললে শক্তিহান থাইলে কোনো ধরনের এসাদে নোয়ারাই আক্রমণ করে নোয়ারাই। এবাকা গরে গরে টেস্ট করানির কা বুলিয়া মাত্তারা, নুকুলে নুকুলে প্রত্যেক ডিস্ট্রিক্টে ডিস্ট্রিক্টে, প্রত্যেক স্টেটে স্টেটে গরে গরে নুকুলিয়া মাত্তাই টেস্ট কর বুলি, টেস্ট কর বুলি, টেস্ট কর বুলি। অনেকগই ডরে ইয়া না করতারা। যদি নোয়ারা, যদি থার ভিতরে, যদি তাপ কাহানি কিতা কিতি থার, তাইলে তে কিন্তু টেস্ট করানি হবা বুলি আমি মনে করি। যদি নেইলে তে টেস্ট নাও করুক, কিত্তাও নেই। টেস্ট করিয়া যদি ধরা পড়ে, তাইলে হজক খেয়া উহান আলকরানি ইয়া করে। এবাকা গরে থাইয়া আসাম সরকারে ট্রিটমেন্ট করানিরও সুবিধা করে দিল। গরে যদি থাইয়া অ্যাপ্লিকেশন দিয়া আমি গরে থাইয়া ট্রিটমেন্ট করতাঙাই বুলে, জিনিস খানি দুহান তিনহান আছে, ওখানি লইয়া গরে থাইয়া ট্রিটমেন্ট করানি ইয়া করের, হজক খেয়া আলানি ইয়া করের, ডর পানির কোনো দরকার নেই। এহান পইলা পইলা আহিল পে নিয়ামপারা ক্ষতি করেছিল তা, এবাকা দিন যারগা মাই এহানর পাওয়ার উহান কমে যারগা, হান্তে চিন্তা করিল কোনো দরকার নেই। আমি মে আগর আগই তিলইতে খানিক দূরত্ব হান মেইনটেইন করানি উহান, থানা উহান থক, যাহাতে এ নোয়ারা হান চারিও বেদে না সিতারানি। ত্রিপুরার কেস আহান গেলগা কালি মি দেখলু তাই যে ওপেই হুকাং শৌ আগো, হুকাং 3 দিনর শৌ আগো, করোনা টেস্ট করতে গিয়া ও শৌগো দৌ পড়িলগা বুলিয়া। মালক উগোরে আগে টেস্ট করানি ওছে, মালক উগোর নিগেটিভ ওছে। পিছেদে শৌগরে টেস্ট করা যিতেগা শৌগো দৌ পড়েছেগা নাগত্ত রকত খানি পড়িয়া। হান্তে মালকগরে যদি টেস্ট করিয়া নেগেটিভ ওর, তাইলে মালকগর সেলকম তে শৌগই পিয়ের গো না, হান্তে উগোরে টেস্ট করানি থক নেই বুলে মি মনে করুরি। গিরিগিথানি কিতা মনে করোরাই কমেন্টে বাগেইবাং। ভিডিওগো দেখিয়া নিয়ামপারা দুঃখ লাগিল। এহানে স্বাস্থ্য বিভাগর যত প্রকার কর্মী হাব্বিরতা খানিকপারা চিন্তা করানি থক বুলে মি মনে করুরি। গিরিগিথানি কিতা মনে করোরাই কমেন্টে যেসাদৌ বাগেইবাং। গিরিগিথানি এ পৌ এহান হাব্বিরে শেয়ার করে দিক। আমার ফেসবুক পেজ এহান এবাকাও যদি লাইক না করলে আমার যে ফেসবুকের বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী টিভি পেজ এহান লাইক করিক, ফলো করিক, আমার ইউটিউব চ্যানেলগো সাবস্ক্রাইব না করলে সাবস্ক্রাইব করিক। মি কৃষ্ণকান্ত সিনহা, নুয়া সেং করে আপডেট খানি লো বারো ফিরিয়া আইতো। নমস্কার। খান জুয়েলার্স, নরসিংতলা, শিলচর। এপেই হুনা, রূপা, হীরা বারো প্লেটিনামর যত প্রকার অলংকার আছে, ওতা হাব্বি এপেই পানা ইয়া করের। BIS 916 হলমার্কযুক্ত প্রত্যেক গয়না, পুরানা হলমার্ক যেতা হুনা আছে, ওতা বদলেয়া নুয়া হুনা নেনা ইয়া করের। লাইট ওয়েটর যত প্রকার অর্নামেন্টস এপেই হংকরানি ইয়া করের। নিজর ডিজাইন মতো যত প্রকার হুনা এপেই হংকরানি ইয়া করের। বিয়ার যেতা বাজেট ওইতই, ও বাজেট হিসাবে প্যাকেজ আহান করিয়া যত প্রকার হুনা যেতা অলংকার আছে, ওতা হাব্বি দেনা ইয়া করের। স্টোন লো এপেই হংকরানি ইয়া করের। আজিয়ার কাই আংলাক করিক খান জুয়েলার্স, নরসিংতলা, শিলচর। মোবাইল নাম্বার 0384226294। বরাক প্রপার্টিজ, এপেই কম দামে হব্বা হব্বা জাগা পানা ইয়া করের। এপেই জাগা লোনা বারো বেসানির কাম চলের। শিলচর বাইপাস রোড, চেংকুরি রোড, ন্যাশনাল হাইওয়ে, লিংক রোড, আইজল রোড, কাঠাল রোড, বিবেকানন্দ রোড, নিউ ভগতপুর, শিলচরগর টাউনগর ভিতরে বারো আর আর ফামে হব্বা হব্বা জাগা কম দামে পানা ইয়া করের, রেডিমেড গরৌ এপেই পানা ইয়া করের। আজিয়ার কাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ। কোনো গিরিগিথানিয়ে নিজর জাগা বা গর বেসানি মনেইলেও এ নম্বরে যোগাযোগ করিক। আমি হব্বা কাস্টমার তরাক করে পৌয়েইতাঙাই। আজিয়ার কাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ, শিলচর।